Kir tu ngendeng ebak ku kak nyengok dukun. Betanye, "Kire-kire kamu tahu dak kemane lah mak belum balik?" Nah, simbat dukun, dukun di Sungai Pinang kalak, ngateke die tu nyela ketodongan dalam ramalan die tu. Motore nyela diambek wang, duit lah diambek wang, diambek wang gale jinye. Nah, tuntut lah jinye die, die arah Pemulutan. Tu laki ku nang. Ya, ya. Aku makai HP kakak Ir ku. Makai HP Kak Ir, aku nelepon die. Aku Kak Ir lah nyuruh telepon, keruan kan aku telepon jam 5 setengah itu. Hari Minggu itu. Hari ye? Sabtu. Hari Sabtu ya? Nah, jam 5 setengah lah petang. Kusuruh balik. Nah, ujenye die lagi beteduh. Jam berapa itu tuh? Jam 5 setengah. Nah, uje kakak Uk. Ditelepon Kak Uk pule, menggerip tu masih ngangkat, menggerip itu. Die lagi nyau Kak Uk, ni aku lagi di jalan, ujinye. Kak Ir dengan Kak Andri itu nelepon di sinilah ye? Di Nazarudin. Aku waktu Kak Ian ndak balik tu aku ke mama. Jadi aku tu bingung kemane ji ku Kak Ian, Kak Imak belum balik. Laki ku ilum balik. Ibu Suriati. Oh, di jauh sini. Kalau rumah siko. Rumah siko. Jadi waktu aku nelepon pulek tu Kak Uk nyuruh jam 7 setengah. Coba keruan ke lagi, dek mar uje Kak Uk. Itulah jam 7 no marai inye lum masih lum balik, ditelepon pulek minjem HP Kak Ir. Nah, dipinjam ke Kak Ir HP, apa ku telepon pulek, masuk, cuma ndak ngangkat. Nah, waktu itu kami telepon terus sampai-sampai jam 2, jam 3 sampai kami telepon due. No, kakakku di parak itu gale, kami kumpul emak, bak, kakakku kumpul di rumah emak tu gale, bingung kami, ngape emak belum balik. Nah, setelah jam 3 tu, itu ditelepon pulek, dak ngangkat, dak aktif lagi. Jam 3 subuh. Subuh, ha. Heeh, dak aktif lagi nomornye. Nah, setelah dak aktif lagi nomornye jam 3 tu, kakak Ir ku kak, kamu tu nganten kakak, nganten bak ku kak nyengok dukun. No, Kak Ir tu ngendeng ebak ku kak nyengok dukun. Betanye, "Kire-kire kamu tahu dak kemane lah mak belum balik?" Nah, simbat dukun, dukun di Sungai Pinang galak ngateke die tu nyela ketodongan dalam ramalan die tu. Motore nyela diambek wang, duit lah diambek wang, diambek wang gale jinye. No, tuntut lah jinye die, die arah Pemulutan. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.